Kprcham sa raan Kchiir Laaika va Ruth laaika thungki kprcham san se. Ruth ji pau bul. Ava pau min ava Israel nau rek thungki ktriel ma am pha thu, Israel mii khat hin inn knei Moab jur khat Ruth tdit snu mlei thu kdai pau min. Mma ava mi innpu mdiau dok thungta mkternu hin knat ti amda, Israel rinpu a plung krip mervi ndo rin sda. Ungu mtrut na thangva mma ngi mi innpu ri lam thu mii hin inn nei sda. Israel thungki klim si krung David nu khat ti amda. Ava ktriel laaika thu dut det va Israel nau rek rinpu thu lam krlat tim am lei ini kdong da ti diau lamda, va leiji kunsur ter slamda. Klok paam ki jur sra khat Ruth ava ngi Israel rinpu lam dorin sa leiji suthat pha sda. Ungu Israel nau rek thungki rinpu lam krin sa khat ti amda. Pau pntan. Naomi ngi Ruth trida Bethlehem tha mkinlet na. Ruth ti Boaz mdo kurdut trina. Boaz ti mnumei ra Ruth mdo lona. Malam 1. Pau bule. Elimelek ava ngi Moab thu am na. Malam 1. Maa 1 ki malam 1. Israel nau rek thungki ktriel mii rek ki mpal in pha thu Juda paam Bethlehem thungva poi tham khat thungda. Mpha au thu miilai khat ti mnumei le mchapa rek kni trida Moab paam tha kurlou da jungda. Malam 2. Ava pselpa mii nga Elimelek mdo dit, ungu mnumei mii nga Naomi, ungta mchapa kni mii ngi Malon le Chilon. Mmaan na Juda paam Bethlehem thungki Ephraim mii rek lam. Malam 3. Pdainu Naomi innpu Elimelek diau sda, ungbi mchapa rek kni thu mma ngi amda. Mmaanve ngi numei in Moab jur lou lamda. Khat mii ngi Orpa, khat mii ngi Ruth dida. Mmaanni ava paam tha kum 10 arvel pal lamda. Malam 5. Ungu Malon le Chilon na mangning inni diau slamda. Mchapa rek kni le innpu mdiau sa leiji Naomi karbin kur oi sda. Naomi le Ruth ti Bethlehem tha mkinlet. Malam 6. Audilli Naomi ngi kmau rek kni hin Moab paam, khupaam thani msun kinlet cha mraan kthe ptrun da mleija Mukpu ngi mii rek velda cha som knem mdo arkunin Moab paam tha ariada. Malam 7. Ava leiji mma ngi kmau rek kni thu mpal naan thungki Juda paam tha sun kinle rang ngi kurlou lamda. Malam 8. Pdainu Naomi ngi kmau rek kni hin theda, akni inni anu apa hin ikinle sdat in, tidita kdiau dok mii rek le nia nani krangi adot klot in heppi Mukpu vonsat ti akchi sdat raan pi. Malam 9. Ungu Mukpu poibin mkurthut bi nani innpu pha snaan chaan ti donle pungka khat ti pal snaan de. Audilli mma ngi put lamda ungu mmaanni ongda trap lamda. Malam 10. Ungbi mmaanni mhin theda, me nang amii rek hin ikinle sap dat in se. Malam 11. Pdainu Naomi ngi mhin inni theda, ikinle dat in nu knau len talu leiji nei kdi kdil troi naan ple. Inpu rani kpoi thu chapa marson hornik don hornik moi dil ikinle dat inu nau le isun sidat inu leya nei in nei da inpu kdo hloi nrang ruka kda ren champing plungi rim rin sida inpu hloi da chapa plu dat yoring va mmaanni sinsam dopak naran arngai psang man nan moi in knei lit ma hanta am sida nan mo hanta lit mso nau len nan tumi plung purdun rim kia ka plung ril kukui sampi Mukpu ngi mda sui sak leiji kdim su champing ngi. Malam 14. Ungbe mmaanni mmaanve ngi ong da trap no lamda ungu Orpa ngi mkter nu put da trap da pdainu Rut pa mat da arpa mer da da. Malam 15. Ungta Naomi ngi theda, asu anao Moab mii rek hin mma rinpu hin sun kinle sa, nang rukva mma dil atroi ra isun sda tu. Malam 16. Pdainu Rut te theda, nang adil troi thungki kinle nra msi dur ma mleija nang ngi ache na mun tai thu nei dil troi da nei di, nang a am na mun thun nia am nei di, nang amia nei kmi, nang arinpu a nei krinpu. Malam 17. Nang adio na mun thun nei ya dio nei di, ava thun nia kuvu nei di, kdio vi kantran pa thun upu ngi nei kuplung ke nei pai kuplung pik sa. Malam 18. Ungta Naomi ngi mplung krip dok mde thungta mma ngi pau the kunol me. Malam 19. Ava leiji mkni ini kutri da Bethlehem pam hlun in du kim kai ungta chat lamda ungta mmaanni Bethlehem hlun in thungta mmaanve leiji kupi thungki mii mkheng nga sang ngi su lamda ung snu ra ki the lamda, ma Naomi pe me moi. Malam 20. Mma ngi mhin ini theda, Naomi didam on smanu, Mara din nam hai on jan leija ruk dang si mma ngi nei ya kakhare ne mda sui sa pi dida. Malam 21. Nei ji kiple lulut te sunda no ngo klong reng rong ngi Mukpu ngi mtri pun leda. Ruk dang si Mukpu ngi msui sida kdong de ki kia kakham pertel no trap tris no. Talu rang so dida Naomi didam on landa. Malam 22. Ava leiji antat Naomi ngi mkmau nu Rut Moab jur trida dil kinle da ungu Moab pam thungki tung kinle lamda ungu ngi ja som markun ping arlani jawan pangi mmaanni Bethlehem tung lamda. Malam avam tuni ki Rut maa 1 kprcham ina tuam sir laaika prcham Kriya sakim ken pan ko Jisu su tani prcham si Jisu ni. Amen.